Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Lhajing August nisim 12, Tuesday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Kuki Students Organisation, KSO General Headquarter in August nisim 12, tuni nikho chun hetsah thuphon khat ahin sodoh uvin, social media a mimal lunggel le hetchen lou thusei jeh in, galmi kisem be nathei le aumsa galmite khut nichot akisempeh jing tan. Chule eiho kah a jong kiginmo tona le lung-op kaina akidim tan ahi. Hijeh chun KSO General Headquarter in sah le lhang huinun akiven, anoija thupeh khauh tah hi, nam sunga jalhang kiloikhomna ho hetpehna in namsung mipi ho het dingin thugahna hung kinei in ahi. Social media, WhatsApp, Facebook, X, Twitter, Instagram, YouTube le adang danga Kuki chaten asei talou ding ho chu akhatna, tua kipat koiman kihoutohna bei a mimal lunggel a nampi thu asei talou ding. Anina a hetchet lou thu a nampi lungling launa thei ding thu ho koiman asei talou ding. Athum channa a namsunga kitomona ho kidemtona thu ho koiman asei talou ding. Chule ali channa a galmi kisem be nathei le aumsa galmi ho pansatna thei thu le la ho koiman asei talou ding tin ahin hetsah tauve. Hiche thupeh hi apoimo dungjuia Kuki Students Organisation, KSO in giltah a hung kigelkhom a, Leimakhong General Assembly a chepi dinga kiphatsahna ahin kinei ahi. Hijeh chun nampi hatna dingin kithungai ute tin KSO General Headquarter in tepna jong anabol uve. Koitobang hiche thupeh palkeh um le athusoh dungjuia gahna kipe ding ahi tin jong KSO General Headquarter in ahin hetsah tauve. Chule KSO District ho, Branch ho le Block hon jong gahtah a hiche thuphon hi ahin chepi diu ahi tin KSO General Headquarter in ahin hetsah tauve. Ahinlah koitobang nampi a dinga lunggel seinom nei ho dingin seina thei ding mun kot lentah a kihong jinge tin KSO General Headquarter in ahin hetsah tauve. Manipur Police Department a DGP Rajiv Singh in Imphal East Commando Officer in Charge suspend abol jing seh jong hilouvin, chuche case toh kisai chun Manipur Police Department noiya natong SI khat, Zemedar khat, Head Constable khat toh Constable khat jong Manipur Police Department in suspend anabol tauve. Manipur Police Department in suspend abol u chuche police mi nga ho chun khamnathei pule ho amat ho chu nehguh ana kilah uva, guhthima ana lhadoh u ahi danin akiseiyin, chutia achaloh jeh u chun Manipur Police team ho jouse chu DGP in suspend anabol u ahitai. Thadou Inpi Manipur, TIM hon janhi August nisim 11 nikho chun media mangchan thuphon khat ahin sodoh kit uvin, chuche media release abolnauva chun Kuki Inpi in Thadou Inpi chunga ngohna abol ho, allegation abol ho kanel kal uve tin chuche Thadou Inpi hon ahin phongdoh uve. Thadou Inpi hon agam nei ho, indigenous ho kipunkhomna ding, unity umna dinga pan alah jing u ahi dan thu ho Thadou Inpi hon ahin phongdoh uve. Thadou Inpi Manipur hon achesa August nisim 6 nikho a Imphal khopi a Meitei CSO ho toh kihouna anei uva, gal le tol a chamna le muonna umna dinga apanlah nau chunga Kuki Inpi Manipur in press release ana sodoh uva, Thadou Inpi Manipur palai ho ana sosal u chu Thadou Inpi Manipur hon phamo asah lheh jing u ahi. Chuche Thadou Inpi Manipur hon aseinauva chun Kuki Inpi Manipur in khanglui thusim ho khel lamdang ding ago uvin, Kuki hon Thadou ho hi Manipur gam mi ahinau anotthap peh uvin, jat le nam kikah a kiboina thei dingin kichouna ho abol jing uve tin Thadou Inpi Manipur in ahin phongdoh uve. Thadou Inpi Manipur hon aseinauva chun Thadou ho hi Kuki identity noiya kikhailha kei pouve tin avelin ana tahlang kit uvin, chule semthu Thadou kiloikhomna hon Kuki ho toh kithoin separate administration delna in pan ala uvin, chutobang koima hetpeh louva kisemdoh Thadou group ho chu themmo kachan uve tin Thadou Inpi Manipur hon ahin phongdoh uve. Thadou lamkai ho hi Thadou Inpi danbu, constitution noiya kivaipoh kahiuvin, Thadou ho thaneina rights venbitna dinga panla kahiuvin, Kuki ideology toh Thadou hon kimatna imacha kanei pouve tin jong Thadou Inpi Manipur hon ahin phongdoh uve. Kuki hatsahna dinga na kitong ho jouse chunga Thadou Inpi Manipur hon gihna ahin bol uvin, Kuki mina thilse thilphalou chule ham le pao ngailou tahtah ho changei chu Kuki hon houin pulpit ho changei in asamphong tauve tin Thadou Inpi Manipur hon ngohna ahin bol uve. Government of India le state vaipo hon Kuki ho akithunei sahna ho hi phaten vechil u hen lang, akumkho a chamna le muonna umna dingin thengtho tah in jat le nam jouse panna in peace talks chelhahpi hihen tin Thadou Inpi Manipur hon government henga ngehna jong ana bol uve. Agam nei mi ho indigenous ho kipunkhom ding, unity umna dingin Thadou Inpi Manipur hon ngehna abol uvin, chule avel a Thadou ho akisugenthei jing diuva ahile amaho le amaho akivendoh theina diuva self defense dinga Thadou hon hem le thal hin kidom tei ding ahi tin Thadou Inpi Manipur hon gihna ahin bol tauve. Government of Manipur noiya Tribal Affairs and Hills Department hon August nisim 11 jani Monday nikho chun order khat ahin sodoh uvin, Manipur Governor in Hungyo Worsang IAS chu Manipur State Commission for Scheduled Tribes a chairperson dingin ana pansah tai, nominate ana bol tai tin ahin phongdoh tauve. Manipur Governor in Manipur State Commission for Scheduled Tribes Act 2014, Section 3, Clause 2, Clause N noiyin nominate ana bol in, amapan tuletua Manipur Government noiya ana toh hiche Manipur State Commission for Scheduled Tribes a chairperson mopohna hi atohkhom ding ahi tin Additional Chief Secretary, Tribal Affairs and Hills Department, Government of Manipur in ahin phongdoh e. Assam State a kona MLA mi nga hon Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma henga lekha ana peuvin, Bir Tikendrajit kitipa thi nikho, British ten atha nikho, August nisim 13 nikho hi Assam government in state holiday khat a aphondoh na diuvin, chuche MLA mi nga ho chun ngehna ana bol uve. Chuche Bir Tikendrajit kitipa chu achesa August nisim 13, 1891 nikho a Imphal khopi Polo Ground muna British government hon mipi masang laitah a ana khailih u ahi. Chuche Assam MLA mi nga ho chu Lakhipur MLA, Patharkandi MLA, Udharbond MLA, Ratabari MLA chule Silchar MLA holoi ahiuve. Israel Defense Force, IDF ho le Shin Bet Security hon Hezbollah thingnoimi ho le Muslim thingnoimi ho akikhomtonau lampi Lebanon le Syria border crossing lah ho bomb a abulunauva chun Muslim thingnoimi group khat Popular Front for the Liberation of Palestine, PFLP thingnoimi a pang lamkai lubuh khat in thina ana toh e. Chuche thilsoh chu Lebanon gamsung Bekaa phaisam sunga ana lhung ahi. Syria gamsunga pansa PFLP a Military Security Department a alubuh khat Mohammad Wissa kitipa chu Israel sepai hon ana bulu ahi. Achesa September 2024 lha sunga achunga pan Lebanon capital Beirut khopi sunga Israel sepai hon attack abolnauva thina ana toh nung chun, hiche Mohammad Wissa kitipa hin mopohna ana la ahi. Chuche Palestine thingnoimi lamkaipa Wissa kitipa chun Palestine thingnoimi ho gopkhomna ding chun pan nasatah in ana la jingin, chule Israel gamsung buluna dinga tohgon sem jing, pan la jing mi khat ahi. Israel sepai hon Gaza Strip gamsunga Hamas thingnoimi ho douna a agalbol u jeng seh jong ahipon, Judea le Samaria gamsung, vannoiyin West Bank tia ahetnau gamsungin jong Israel sepai hon Muslim thingnoimi ho douna in nasatah in pan ala jing uve. Israel sepai ho chu West Bank gamsung, Jenin, Tulkarem le Nur Shams muna um refugee camp mun toh kinai mun lah hoa apansauvin, Iran in athosot jing u Palestine thingnoimi ho suhgamna dingin Israel sepai hon pan nasatah in ala jing uve tin Israel Defense Minister Israel Katz in aphongdoh in, chu mun lah ho chu Israel sepai hon tukum kichai lang le ahin dalhah ta ding uvin Israel Defense Minister in aphongdoh e. Israel sepai hon Judea le Samaria gamsunga Palestine thingnoimi ho chunga operation abol u hi lhaget val ahitan, tuhin Palestine thingnoimi ho hatah in akemsuh lheh tauvin, Palestine thingnoimi ho 80 percent tobanga kemsuh hitauve tin jong Israel Defense Minister in aphongdoh e. Chule Gaza Strip gamsunga Hamas thingnoimi hon Israel sepai ho douna a agalbol u ajom jing uvin, Egypt a kona gamgi hin kal lhah a Hamas thingnoimi ho adinga drone mangcha a galmanchah hung kithah lut ho chu Israel Defense Force hon ana mandoh uvin, galmanchah automatic rifle 10 ana mandoh uvin, chuche drone chutoh drone in ahin poh meithal ho chu Israel Defense Force hon Israel Police ho henga ana pedoh tauve. Hamas thingnoimi hon drone mangcha a galmanchah ho chutia chu Gaza Strip gamsunga ana thah lut jing kei u ahin, ahinlah galmanchah alen lang ho vang chu Hamas thingnoimi hon leiko tunnel a kona ana kipoh lut jiu ahi danin jong kisei e. Chule thuso dang khat in aseina a, Gaza Strip gamsunga milham hon ninglhing sela neh le chah amuna diu chu vannoi in akhohsah penu khat chu ahitah toh kilhonin, Israel in Gaza Strip gamsunga neh le chah ninglhing selin katha lutpeh jing uvin, ahinla chuche neh le chah ho chu Hamas thingnoimi hon hunamin akilah uvin, milham ho chanchah louhela aboncha kilah soh hel ding ana go jing uve tin thuso kimu chun ahin phongdoh e. Israel sepai hon Gaza Strip gamsung mun atamjo 70 to 80 percent atoupha tah vang uvin, Hamas thingnoimi hon Israel gamsung chu rocket bomb in ana bulu kit uvin, chuche rocket teni chu noilang Israel gamsung mun onglah ho ana pohkeh ahidanin thuso kimu chun aphongdoh e. Bomb pohkehna chun athi le akitongkha koima vang umlou ahidanin jong kisei e. Tuletua Hamas ho umna mun ho lah a, Hamas ho atamnau le ahatnau mun ni ho lah a khat hi Gaza City sung jong hi khat ahitan, Gaza City sunga thuso lakhom dinga gakalsong ho Al Jazeera thusomi ho mi nga ho chun bomb pohkehna chun thina ana tolo tauve. Al Jazeera correspondent mi ni toh cameraman mi thum chun janhi masa Sunday nikho chun bomb pohkehna chun thina ana tolo ahidanin jong kisei e. Al Jazeera news reporter tuchunga thina to ho lah a Anas Al Sharif kitipa chu Hamas ho toh kikhut jop u ahidanin Israel Defense Force hon ahin phongdoh uve. Thuso hichan hin akichai tai, thuso ngai ho jousen abonchauvin mangpha. Media lampanga machalna dinga tohgon kisem ho, DSLR camera khat chohna ding le equipment chomchom ho chohna dinga panpina hung kithumna video clip chu ina mu diu tahsan aumin, koitobang chuche kin gona panla nom um ahile pan ila thei cheh u ahi. Atama lhom thuchom ahin, ibonchauvin ikipalna kham ho sepkhom cheh leu hen, itohgon ho lolhing tah a itohdoh thei diu kinep aume.